Nyob zoo rau kuv cov niam tsev Hmoob txhua txhua tus, hnub no kuv yuav los qhia peb hlais maj naus rau fawm rau ntses rau qhov pub noj na, ok. Kuv pom kuv ib co phooj ywg lawv hlais no ces lawv tsis paub hlais li no na, ok. Lawv hlais ces lawv phua kiag nruab nrab xwb no ces ua rau muaj txoj kab tav lawm ces koj tsis tau txoj maj naus zoo nkauj li qhov koj pom tam sim no. Ces hnub no peb yuav noj fawm npab noj no ces kuv thiaj li muab los hlais rau peb sawv daws saib ua ke na. Es peb kawm ua ke, hlais li no no ces ua rau koj tso nws los kua yooj yooj yim thiab tsis mob koj sab tes no na, ok. Ces koj coj koj lub maj naus coj mus ntxuav huv huv li qhov koj pom kuv tab tom ntxuav ntawm no. Thaum uas koj ntxuav tau lawm no ces koj coj koj lub maj naus coj mus npuaj npuaj na, muab nws taab kiag rau ntawm lub laug cam ces muab npuaj, npuaj kom thoob plaws koj lub maj naus no phwj kom cov kua maj naus na nws twb ready uas tso lawm yom. Ces koj npuaj li no tag no ces uas koj yuav pib hlais na, hlais lub qia no lossis lub qab no na, ok. Hlais ib yam li lub daj daj koj pom no es phwj koj coj mus taab ib yam li lub daj daj ntawd no ces ib pliag uas thaum koj hlais lub maj naus koj taab ib yam li taab lub daj daj tod no yom, ces nws thiaj li ua rau rab riam thiaj tsis raug koj sab tes, vim rau qhov koj lub maj naus nws taab tau zoo zoo nkauj nws tsis ntog mus ntog los na, ok. Ces koj hlais no ces koj hlais li qhov koj pom no no, txhob hlais ncaj ncaj qhov nruab nrab, hlais tom ib sab me me, txhob raug txoj kab dawb dawb no, ok. Ces ua rau txoj maj naus zoo nkauj li qhov koj pom thiab tso tau kua yuav los yooj yim dua thiab, thiab ua rau tsis mob koj sab tes thaum koj tso kua rau fawm lossis koj tso kua tuav qaub noj lossis koj tso kua rau ntses lauj, rau qhov pub lauj, rau dab tsi kuj kav liam phwj yooj yim rau koj thiab tso tau huv huv no na, ok. Ces tus kav uas no no ces koj siv los kuj siv, koj tsis siv los muab pov tseg xwb. Tej txauj loj zog li no ces koj muab phua nruab nrab li no no na, ok. Ces li no ib vib thi ua rau yooj yim tshaj plaws. Txauj daj daj no kuv yuav muab phua nruab nrab li qhov nej pom no, kuv cov phooj ywg lawv nyiam phua li no yom. Nyob teb chaws Amelikas no ces lawv nyiam phua li no no ces ua no ces thaum yus pais noj fawm hauv lawv tsev lauj lossis cov qhua tuaj hauv koj tsev no ces koj tso, lawv tso koj txoj maj naus no rau fawm no ces ua rau tawv tawv thiab mob mob los sab tes los tso tau tsis huv thiab. Yog koj phua li qhov kuv phua txauj loj loj ntawm no no ces nws kheev dua thiab no, ok. Ces nws yog ib vib thi uas peb yuav tau xyaum hlais li no. Nws yog ib vib thi zoo kawg rau koj na, yog koj tus tsis paub yuav tau xyaum thiab mus hlais li no phwj kom thaum koj tso koj cov kua maj naus coj los rau fawm rau qaub taub ntoo tej ntawd tuav noj lauj no los nws thiaj li ua rau yooj yim rau koj thiab. Koj cov qhua tuaj saib koj, koj ua fawm noj tej ntawd los ua rau koj tso tau yooj yim dua thiab no, ok. Ces hmo no peb noj fawm npab noj, ces nej ho nrog peb saib ua ke peb noj ua ke hais tias nws ho zoo li cas yom. Nej pom nws tso tau los kua zoo heev li na. Ces hlais tau zoo nkauj npaum li qhov koj pom no ces nws tsis muaj txoj kab dawb dawb tav hauv plawv na, ok. Ces ntawm no yog peb cov kua uas kua fawm na, ok. Cov qaib no kuv niam mus ntes tom peb lub cooj qaib los xwb yom, organic no na, ok. Cov qaib no na, qaib tham mab xaj yom. Cia li rau kiag tauj dub rau ces rau ntsev ces rau me me qhov no rau ces yuav li ntawd xwb na, ok. Ces qhov koj pom ntawm no tam sim no no ces yog tais fawm uas kuv twb ntse tau lawm yom, ces kuv yuav muab txauj maj naus coj los nyem rau na. Ces nws hlais tau zoo nkauj tsis muaj qhov tav lawm ces koj ntsia nws los kua zoo os. Xib, koj tsis tas siv zog li na. Nws twb los kua zoo li no lawm. Nws tsis muaj qhov tav nyob hauv plawv yom, tsis muaj txoj kab dawb dawb tav hauv plawv yom, ces ua rau nws los yooj yim dua thiab no na, ok. Nws ntxim qab kawg li, nrog peb noj ua ke noj fawm npab noj. Kuv cov favorite uas kuv xav noj tshaj plaws thaum tua ib tug qaib no ces yog ob sab kooj tis li qhov koj pom no na. Ces kuv noj kooj tis xwb, kuv tsis noj dab tsi li no na, ok. Ces yog qhov kuv nyiam noj tshaj yog ob sab kooj tis. Ces qhov koj pom ntawm no ces taub loj loj no yog uas cauj xub kij na. Noj ntxuag fawm, koj muab rau nrog fawm noj lossis uas koj mus ntsw zaub ntsw taum noj los yeej tau ib yam nkaus na, ok. Nrog peb noj fawm ua ke os, ok. Peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug koj los saib kuv, bye.